हाँ, तो एम लड्डू कमआ हेलरकदम। लड्डू एदे रई, एम्है लड्डू एकासे रई। ए, बोतल। बढ़िया से। लंबा ज्यादा। और इतना ही ज्यादा। मिस और प्लेट उंदरा के बाय मिस। अलुआ उंदरा के। और इसन एन्देर मना लगी कि इसन कुन इया चूल्हा लदरकी, फिर इया निंदुस संस्कारी बांस गुट्ठी, फिर ईद इया पूखरआ गे लदतारओ लड्डू। और इसन एरा ओंगकदर, बंचा किरकी रई, और एम डिस्ट्रीब्यूट नना हेलरकदम, खट्टा हेलरकदम ख़द्दर गे। लाइन लाइन से झोकआ हेलरनर और इतरा झोकआ, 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 झोकआ ओक्कते काला हेलरनर इसन और मोख़ते काला हेलरनर। बढ़िया से मोख़ा, नोचआ, नोचआ। इदिन बेदगा लड्डू हूँ बअनर, नम्है पारंपरिक हकी, तो इसीलिए भी इंटरेस्टिंग रई। होरमा ख़द्दर अपने से कमचर और अपने से अक्कुन इसन झोकचर और ओक्कियर और मोख़ा हेलरनर। इतरा छोटू सरस और राकेश सरस मोख़ा हेलरदस और इतरा ख़द्दर हूँ एकदम अक्कय चवन्नी मुस्कान लवा लवा मोख़ा हेलरनर। एरा ओंगकदर, इतरा जोंख़र रअनर। और एरा ओंगकदर एकासे आराम से और बेदिया लड्डू सर। झोकते काला हेलरनर और ई धारे नू ओक्कते काला हेलरनर। इबड़र गे धारे बडर नीम काली एरा ओंगकदर। और इतरा मिस गुट्ठा का रिमू मिस। बहुत मजा का? मैम मिस और इसन कोहा मैम खट्टा हेलरनर और एन अंज करनर, एरा ओंगकदर, ओन्टा डेग ता मुंजरा किरकी रई और ओन्टा डेग ता कुन बसरकी रई। आ डेगचा ता धनिया चटनी है। और एन्ने लाइन लाइन ते ओक्कर की मोख़ा हेलरनर। इसन एरा ओंगोर, इदे एम्है सेलिब्रेट मना हेलरकी रई। इसन 30 दिसंबर 2025 इदी की बिदाई नना चाहर करदम। इदे एम्है सेलिब्रेशन हकी। और ओंगोर एदआ चाहर करदम। डरे एरा ओंगा लगदर। और अपन अपन व्यवस्था लेके ओक्कर रअनर। अम्मु गुट्ठी ओना तुक्की तो डिबा बोतल करे हुआ हुआ ओन्नर गुट्ठी। और नम्है कोहा से बस बिसन केस के से रअलदर। और मम बढ़िया से लाइन से ओक्कर के मोख़ा हेलरदम। एन्ने संगे संगे मतलब मोख़ना की मजा दिम अलग लग्गी। एन्ने ओक्कर के आराम से मोख़ोर। और इतरा इबड़र भी आराम से होरमर कुक्कन गड़ार के लजर लजरआ मोख़ा लगनर। तो एकासे वीडियो लग्गिया, नीम कमेंट नना की तेंगके संगी बगारो। ई लड्डून एन्देर एन्देर लड्डू बअनर, कमेंट नना की तेंगके। धइन। हाँ, तो एन घोखदन का कुन नीम वीडियो ईरकर संगी बगारो, और वीडियो ईरकर देखी ढेर बग्गे ई वीडियोन करे नीम सिखिरकर। अगर निमा गे दव लग्गिया होले ई वीडियोन और भी संगी बगर गुसन शेयर ननके, अरा कमेंट नन्नन मल मोदरके संगी बगारो। निम्है सन्नी कोहा कमेंट रओ अदिन बचआर की, और आ कमेंट करे तनी सुन्ना इम्प्रूव मने बढ़िया नन्ना गे अगर ए नना ओंगोन होले अदिन नन्ना गे ही चिहुट ननोन। तो कमेंट नन्ना मल मोदरके और शेयर नन्ना मल मोदरके। इन्दाम बादन और इसन गेच्छा वीडियो एरा गे धइन बाकदन। जोहार।